Chicos, chicos del barrio, Tuna llaktamanta. Kawsankichichu, ñañakuna, turikuna, ñuka shutimi kan María Salazar. Kuna punlla yachachinkaranchi awinakunara. Hola, chicos y chicas, mi nombre es María Salazar. Hoy vamos a aprender sobre los colores. Kawsankichichu, panikuna, wawkikuna. Ñuka shutimi kan Ronald Shiwan. Kuna punlla yachankaranchi awinakunara. Hola, amiguitos, ¿cómo están? Mi nombre es Ronald Shiwan. Hoy día aprenderemos los colores. Kallarishun. Comencemos. Imaray yana. Negro. Killu. Amarillo. Ankas. Azul. Yurak. Blanco. Ushpa. Gris o ceniza. Imaray sanilla. Lila. Sanshu. Caoba. Ankayu. Celeste. Kishpu o lara. Anaranjado. Maywa. Violeta. Imaray sani. Morado. Pukalla. Rosado. Puka. Rojo. Sañu. Café. Waylla. Verde. Imaray muru. Colorido. Waminsi. Fucsia. Chuya waylla. Verde claro. Ushpa waylla. Verde oscuro. Wayllalla. Verde agua. Chilla mashka, katimupaychi ñukanchi ñanpira, Pishcuri Cuychic. Ashka pagrachu. Bueno, amiguitos, esto ha sido todo por hoy. Síganos en nuestras redes sociales como Pishcuri Cuychic. Hasta el próximo video. Ama machankiña. Salurana munanchi tukuy wankurishka nacionalidades.